E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video ka čitina hari poviše taro Matej 6-to glava, ka čitina dži ko krajo ki akaja glava. Akate panda čitinaja taro Isuseskoro propoved ki gora. Neli, okova puti, ako setinena tumen, čitingjem deka trebela te keda barvalipe ko nebo, a na ki phuv, amare jakha te oven fokusirime sa ote, ko Isus, neli, a na ko svetska bukja. Čitingjem baši amari jakh, deka trebela te ovel šukar, svetlina vakerela trebela te ovel. So značinela deka rodaja e Devleskiri bukja, na siem alčna, na rodaja peske, nego rodaja sa te služina e Devleske, e javerenge te služina, rodaja te da, a na te la amenge. E akana ka čitina ko Matej 6-to glava, taro 24-to stiho dži ko krajo. Znači, o Isus phengja: Nikoj našti te služinel duje gospodarenge, soske ili jekh ka mrzinel le, a o javer ka mangel le, ili ka ovel povrzimo jekhea, a o javer ka dikhel le butele. Našti te služinen e Devleske hem e mamoneske. Odoleske vakirava tumenge: Ma sekirinen tumen baši tumari duša, so ka han ili so ka pijen, nitu baši tlo telo, so ka uroven. Nane li tani i duša poviše tari hrana, hem o telo taro šeja? Dikhen len e čiriklen nebesna. Ola nitu sejnena, nitu žnejnena, nitu khedena ko ambari, ama palem tumaro nebesno Dad paravela len. Na sien li vredna but poviše olendar? Koj tumendar šaj sekiribaja te prodolžinel plo životo, makar samo jekh sati? Soske sekirinena tumen hem baši šeenge? Dikhen o polska lulugja sar bajrona. Na trudinena pes, nitu platinena. Ama vakirava tumenge deka ni o Solomon, ki celo pli slava, na uragja pes sar jekh olendar. Hem ako o Devel uravela agjaar i polsko čar, so avdive tani, a tajsa frdela pes ki pečka, nane li but poviše tumen, tikne verakere? Hem agjaar, ma sekirinen tumen, vakiribaja: So ka ha, ili so ka pija, ili so ka urava? Soske sa odova rodena o narodija so na pendžarena e Devle. Soske tumaro nebesno Dad džanela deka tumenge tano potrebno sa akava. Ama roden prvo o carstvo e Devleskoro, hem oleskiri pravda, hem sa o javer ka dodajnel pes tumenge. Hem agjaar, ma sekirinen tumen baši tajsudno dive, soske o tajsudno dive ka sekirinel pes baši peske. Dosta tano sekole diveske oleskoro bilačhipe. Okej, phralalen, phenjalen, te irana amen ko 24-to stiho, akate ko 24-to stiho vakirela nakratko baši barvalipe, vakirela agjaar o Isus: Nikoj našti te služinel duje gospodarenge, soske ili jekh ka mrzinel le, a o javer ka mangel le, ili ka ovel povrzimo jekhea, a o javer ka dikhel le butele. Našti te služinen e Devleske hem e mamoneske. Znači, amaro srce šaj te pripadinel ili e Devleske, ili e barvalipaske, a na solduj. Našti ekvaš te manga e Devle, ekvaš te manga pare, na primer. Spremo Isus nane vozmožno. Našti te služina hem e Devleske, hem e mamoneske. Dobro, so značinela mamon? Ako dikhea pazlivo akate ko amaro prevod, ki amari web stranica, dikhea deka palo o lafi mamoneske isi jekh zvezda. Adava značinela deka tele isi jekh zabeleška baši akava lafi. Ko amaro prevod ponekogaš ka dikhea asavko nešto, pogotovo kote so isi phare nepoznata lafija. Dikhe tele, hem čitine i zabeleška bašo lafi mamon. Pišinela agjaar i zabeleška. O lafi mamon ki aramejsko čhib značinela o pare ili o barvalipa. E akana o Matej akate pišingja akava posebno lafi mamon, soske o Isus koga propovedinela ine, ov kerela ine aramejsko lafi. Neli, o Nevo Zavet sine pišimo ko grško, ama ko adava vreme i aramejsko čhib sine lenge majčin jazik e Evrejenge ko Izrael, hem adaleske o Isus koga propovedinela ine, ov kerela ine aramejsko lafi. Hem akate o Isus vakergja akava lafi mamon, akava aramejsko lafi mamon, so značinela pare ili barvalipe ili imotija, sa so isi tut svetsko. Znači, posebno značenje isi le akava lafi mamon. Dobro, te dža ko 25-to stiho. Akate o Isus vakerela odoleske, vakerava tumenge, ma sekirinen tumen. So mangela te vakerel adale lafea odoleske? Odoleske vakergja, soske ako nane tuke doborom važna o svetska bukja, o barvalipe, nego poviše dikhe ko Devel, leske te služine, togaš na trebela te sekirine tut, hem nae te sekirine tut. Znači, avtomatski nae te sekirine tut. Amen but puti mislinaja deka normalno i tano amen te sekirina amen, ili deka čak trebela te sekirina amen. Ama akate o Isus zapovedinela amen te na sekirina amen. Dali mangaja te šuna le ili na? Mora te puča amen. Ako mangaja te šuna Isuse, na trebela te sekirina amen. Neli, te ovel amen sekiracija, mangela te vakerel. Hem na samo so mangaja te šuna Isuse, nego isto agjaar mora te haljova deka amen koga sekirinaja amen, koga isi amen sekiracija ko srce ili ki godi, amen faktički na sikavaja sajgija hem čest e Devleske, nego uvredinaja le. Koga sekirinea tut, koga isi tut sekiracija, tu faktički vakerea deka nae tut doverba ko Devel. Vakerea ili deka nane sposobno Devel te kerel nešto, ili deka nane o Devel šukar, deka nae te del tut adava soj tuke najšukar, ili pak vakerea deka ov na džanela soj tuke najšukar, a tu pošukar džanea. Šaj na siem svesna bašo akava, na mangaja namerno te vakera asavke bukja, ama ajde hari te mislina logično, phralalen, phenjalen. Dali verujnea deka o Devel šaj sa te kerel? Dali isi nešto so ov mangela te kerel, so našti te kerel, soske nane le sila? Na. Dali isi le sa avtoriteti ko celo univerzium? Isi le. Dobro, ako tu verujnea deka ov šaj sa te kerel, togaš našti verujnea deka ov nane sposobno te kerel tuke adava so trebela, neli? Dali verujnea deka o Devel džanela sa, deka ov najšukar svatinela sa? Oja, najverojatno verujnea agjaar. Dobro, ako tu verujnea deka ov sa džanela, togaš sar šaj te misline deka ov na svatinela i situacija, deka ov na dikhela o problemi, ili deka ov na džanela najšukar sar te rešinel o problemi? Trito, dali verujnea deka tu sian e Devleskoro čhavo ili e Devleskiri čhaj? Ako prifatingjan e Isuse sar to Spasiteli, mora te verujnea agjaar. Dobro, ako sian e Devleskoro čhavo, dali verujnea deka ov mangela tut, deka ov grižinela pe baši tuke? Mora te verujnea agjaar, soske Biblija agjaar sikavela amen. Dali verujnea deka ov i to šukar pastiri? Agjaar dela i Biblija, neli? Hem ako verujnea deka ov mangela tut, našti te misline deka nae le griža baši tuke, ili deka mangela te kerel tuke bilačhipe. Džanea deka ov i baši tuke, te kerel tuke šukaripe. Džanea deka sa so kerela o Devel, kerela taro mangipe sprema tuke. Nae ništo so kerela so na kerela taro leskoro mangipe. E akana šaj nekoj ka sekirinel pe soske, primer, tu mangea nešto, a misline deka o Devel nae te del tut adava, ili nae te kerel agjaar sar so tu mangea. Ama ma te bistra deka ov but, but pošukar amendar džanela soj najšukar. Ov i mokno, ov sa džanela, hem ov mangela tut, ov mangela adava soj tuke najšukar. Mora te ovel amen doverba ki leste. Ma te mislina deka amen pošukar džanaja, deka amare planina tane pošukar. Hem isto agjaar, phralalen, phenjalen, isi amen akala but jaka vetuvanje, deka ov ka del amen sa soj potrebno amenge, deka ov i amaro pastiri, deka ništo nae te falinel tuke. Znači, te ovel amen doverba ko Devel, te ovel amen doverba ko leskere vetuvanje, adava so obećingja amenge, soske ov i verno, phralalen, phenjalen. Hem nae than više amen te ovel amen sekiracija ko amaro srce, ki amari godi. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen, phenjalen. Amin.